Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua nākai tuai fakahoko e fakafiliaga lahi a Niue ne kua amanaki ke fakahoko he mahina ha Novema he tau nei. Ha ko e tau puipuiaga ke he gagao COVID-19 mo e tau puhala o fenoga. Ko e fakailoaaga nei ne moua mai he ofisa he faahi gahua fakafili he mogo mua he aho nei, ko e 14 e mahina a Sepetema. Kua pehē ai to nākai fakahoko e fakafiliaga lahi a Niue ne kua fakatoka ke fakahoko he mahina a Novema he tau nei. Ko e fakafiliaga nei ne fa mahani mau ke hoko mai pauaki e taha iki fakafili mai i Niu Silani ke fakafili e tau tohi ole ki loto he fakafiliaga he tau tonuhia he tagata, fakafiliaga holifono ke he tau fakatufono, fakafiliaga kelekele, mo e fakafiliaga ne fakahigoa ko e Coroner's Court. Talahau ai, ko e muitua ke he tau fakatokatokaaga he fakatufono Niue, ke lata mo e tau tagata o fenoga oti i lalo hifo he fakaholoaga quarantine, ha ko e gagao COVID-19, mo e kua lauia ai e tau fakatokaaga he fakafiliaga lahi a Niue, mo e kua nākai hagahaga mitaki he iki fakafili ke tuku fenoga mai i Niu Silani ki Niue ke lata mo e fakafiliaga he mahina ia ha Novema. Pehē e fakailoaaga, hane fai gahua ki ai e faahi gahua fakafili mo e iki fakafili lahi ha Niue, ke fakatokatoka e falu a tau puhala, ke maeke e fakafiliaga lahi ha Niue ke matutaki e tau gahua ke he puhala kua hagahaga mitaki mo e kua lata ke he tau magaaho tonu nei. Kua tali ai he Pelesiteni he matapatu matakau sipote he motu, NISCA, ko Maru Talagi, e taha tohi ne kua tohia ai he faahi tapu kua mole, ke he falu lekua ne kua logona ai ke he matakau lakapī he motu. Moua ai he BCN News taha lagaki he tohi nei ne tohia ai e Maru Talagi he aho 9 he mahina Sepetema, ko e faahi tapu kua mole a ia. Ko e tohi nei kua ole atu a ia ke he tau tutaki he matakau lakapī he motu, ke kau fakalataha ke moua e tau fifiliaga kua tonu ma e matakau. Pehē e haana tohi kua lata ke taute pehē nei, to fakahoko e fono lagataha he tau he mahina Fepuali he tau ka hau 2021. Ka e fai manatu fakakite foki a ia ke he tohi fakavē he matakau lakapī. Mua atu ke he tonuhia he tau matakau ne saini e tohi he faahi tapu kua mole, ke ole ke he tohi kupu he matakau ke hea taha fono taute pauaki. Pehē a Maru Talagi kua lata e tau matakau oti nei ke mailoga e tau fakatokaaga ke he tohi fakavē kua lata he tau matakau oti ke muitua ki ai. Fakamahino e ia e tau mena nei kua lata he tau matakau ke taute, mo e fakamooli ki ai, mo e pehē a ia, ke he haana iloaaga, nākai muitua e falu tau matakau nei ke he tau fakatokaaga ia. Ko e mena ia kua nākai lata ia lautolu ke ole ke fakahoko taha fono taute pauaki. Iloa foki he BCN News ko e nākai katoa e tau matakau lakapī he motu kua totogi e tau tukuhau ha lautolu. Maeke ai a BCN News ke moua e taha lagaki he tohi fakavē he matakau lakapī he motu mo e tau hikiaga kua talia ki ai he mahina ha Mati he tau 2018. Ko e tohi fakavē huhui nei, kua tuku atu ai ke he faahi fakafili he faahi tapu kua mole, aho 8 he mahina Sepetema. Nākai la iloa tonu ko e fakahoko nakai e fono nei kua ole ai he tau tutaki he matakau lakapī he motu. Taha e fale ofisa foou mo e 30 e afe tālā ne foaki ai he fakatufono ma e matakau gahua fonua he motu. Ne hafagi ai he lilifu ikipule mai he pataaga he tau faahi gahua he tau koloa tufugatia, ko e lilifu ko Esa Mona Ainuu, mo ia e Pelesiteni he matakau gahua fonua ko Takili Talagi. Iloa mai ai he taha fakailoaaga mai he faahi gahua fonua, tau akau mo e futi ika, ko e manako lahi he Palemia ko e lilifu ko Dalton Tagelagi ke fakafoou e fale makete, mo e talaga ai e taha ofisa pauaki ke lata mo e matakau Niue Growers Association, ati maeke ai e tau gahua nei. Foaki ai foki he fakatufono 30 e afe tālā ma e matakau nei ke kamata aki ha lautolu a tau gahua. Kua tuku atu e tau manatu fakaaue he ulu fakatonu he faahi gahua fonua, tau akau mo e futi ika ko Poi Okesene, ke he fakatufono ke he tau lagomatai. Pehē a ia, to tumau foki e haana faahi gahua ke lagomatai ki a lautolu e tau tagata gahua fonua mo lautolu e tau tagata ne fai fakaaoga e fale makete. Talahau foki e lilifu ikipule ko Mona Ainuu ke he haana fakamatalaaga kua fiafia lahi e tau tagata gahua fonua ke fakaaoga e fale makete ke he tau faahi tapu oti, ko e mena ia kua fakamalolō lahi e fakatufono ke taute mo e fakahagahaga mitaki e fale makete mo e talaga e ofisa foou ke lata mo lautolu. Toko 11 e tau nosi gahua leveki atu ke he tau mamatua ne nonofo atu ai ke he fale he tau fuakau ke he faahi malolō tino. Ko e tau fakaakoaga ne kua fakafita a lautolu ki ai. Ko e tau fakaakoaga nei ke leveki atu ke he tau mamatua fuakau, ti pihia foki mo lautolu kua nākai katoatoa e tau malolō tino. Kua fai magaaho foki he kamata ai e tau fakaholoaga ha lautolu, mo e talahau mai e faiaoga ha lautolu, ko e vahega ke tolu aki a nei. Fakaholoaga fakapā he level 2 ia, he tau kua mole, ti toko 11 e nosi ne kamata ai, ti pasi, ti kua hoko tai ke he tau nei, pasi oti a lautolu he tau kua mole, ti kua hoko mai tai ke he tau nei, kua amanaki tai ke taute e level 3 he fakaholoaga nei, ko e fakaholoaga e ke lata mo e tau healthcare assistants, fakalataha mo e tau tagata kua manako ke leveki ha lautolu a tau mamatua ke he tau kaina i tua. Ti ha ha i ai he tau magaaho i mua to uta ai ke he tau maaga, ko e maeke nakai ke taute pihia mo e tau tagata he tau maaga, ke lata mo e tau mamatua ha Niue, ha ko e onoono a tautolu he magaaho nei, kua unu ki mua e momotua he tau tagata Niue, so ka lata ni ke tokologa mo e fai tagata foki kua iloilo mo e maama ke leveki fakamitaki a lautolu ki ai. Manako lahi au ke he motu nei ke leveki fakamitaki e tau mamatua, mo e manako foki au ke he tau fanau, po ke tau fifine ne nonofo noa i tua, ke o mai ke fakaako, ke leveki fakahagahaga mitaki e tau momoui ha tautolu a tau mamatua, ka e ua toka noa a lautolu i fale, ai fai mena ke taute. Ka e manako foki au ke he fale gagao nei, ke fakalaulahi e fale gagao, ke lata mo e tau tagata kua motua, mo e tau mamatua kua nākai hagahaga mitaki e tau manamanatuaga. Onoono atu mogonei he magaaho nei, tokologa e tau mamatua Niue ne ai hagahaga mitaki e tau nonofoaga he tau kaina, mo e ai hagahaga mitaki foki e tau manamanatuaga. Ti ka ai ko e fale nei ni ke lata mo e tau fuakau, ka e lata mo e tau disabled people, tau faoa ne nākai katoatoa e ha lautolu a tau alaga, lata foki e fale nei mo e tau tagata pihia ke o mai ke fakalataha, ka e ua nonofo takitokotaha ni i kaina. Taha vala he tau fakaakoaga nei, ke taute e tau fakaholoaga tuga e taha katene, kua talaga ai ke lata mo e tau tagata kua nonofo atu ai ke he fale nei, tuga e matakainaga ko Hilali Tulevihi. Ko e fakaholoaga katene nei, kua talaga ai mo e lagomatai he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika. Ko e aho takafaga ke he uluulu mo e moana he maaga ko Alofi Tokelau ne fakahoko ai he aho Faiumu he faahi tapu kua mole, fina atu ai ha mautolu a tagata pukeata ke tapaki e falu a tau ata nei. Nākai loga lahi e tau ika lalahi ne futi ai he tau nei, he talahau mai he takitaki maaga ne fakatokatoka e tau fakaholoaga ma e aho. Talahau mai e lautolu, ko e fā ni e ika lalahi ne futi ai he aho Faiumu. Ko ia ne kautū ai ke he ika lahi mo e mua atu mamafa ko Darren Magatogia, mo e haana paala ko e 12 e kilo he mamafa. Futi foki a ia e mahimahi, 7.5 e kilo he mamafa. Ko ia ne mua he veveheaga ke he tau vahakula ko Poi Okesene, mo e haana vahakula 11 e kilo he mamafa. Ka e olatia e tau oa ha lautolu ne o atu ai ke futi ika hiki he tau vaka. Mua ai e ika ha Falepoi Misileki, ko e palu tikau, 12.1 e kilo he mamafa. Tū ua ai e oa ha Clayton Viliamu, ko e 11.9 e kilo he mamafa, mo e tū tolu ai e haana tehina ko Siafi Floyd Viliamu, mo e haana oa ika hiki ko e 8.3 e kilo he mamafa. Talahau mai e matakau takitaki maaga ha Alofi Tokelau kua amanaki ai ke tufatufa e tau palepale he aho 26 he mahina nei. Ko e aho fakatātā he maaga ha Alofi Tokelau kua amanaki ai ke fakahoko he aho Faiumu he faahi tapu nei. Ti pihia e ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Kia monuina e pō, nonofo ā.